Na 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 na. Aduh, hitam-hitam kuku aku. Udah cantik belum ya? Nah, sampai sinilah aku nganter kau. Di mana kak lokasi? Ya, kalau kau nak terus, ya bayar. Bayar, Kak? Bayar kan bayar. Kalau kau bayar, lain cerita. Ya? Ada pacar kayak ini. Kau tenang be, pokoknya kau kuanter, yang penting kau bayar. Sudah, kita hitung be, Kak, eh. Ya, dah. Yang penting kakak aku ketemu. Jadi, jadi. Kita ni panas sudah. Baik, baik. Disenggol dikit, disentuh dikit, aku langsung sensitif. Ah, di mana lanang itu ya? Nah, ai baru ingat aku. Si Tini, si Labela, si Tono belum bayar kontrakan. Ai dah, apalagi si Labela ini. Lah utang 100 ribu, lah ngutang belum bayar dio. Eh, lah tau jando anak sikok itu. Anak haram lagi anaknya. Mana lah najis. Aku gari dia, ai dah. Mana lagi ya? Wah, nak gari apa? Nak ke panas segala aku. Aku amuk ke rumah ya. Aduh, melorot lagi. Amuk ke dia. Labela. Labela. Hei. Siapa sih ngetok-ngetok? Oh, bibi ini. Ngapo, Bi? Bibi, bibi, kapan aku kawin samo mamang kau? Hei, uki ketek, mano emak kau? Bibi ni baseng be ngen nyebut-nyebut namo wong uki ketek. Namo aku ni Uki Keti, Bi. Eh, lah tu bok ketek. Kampung ni sudah tau galo, kau tu uti ketek. Jadi ngapo bibi nak kesini ni? Aduh, cepet panggil mak kau, mak kau banyak utang. Lah bebulan-bulan dak bayar. Mama aku dak katek, Bi. Cepet-cepet, kalau aku gari ado cak mano? Mama aku pergi. Lah aku acor ke pintu ini. Coba aku cari dulu, Bi, eh. Cepet, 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 aku dah lama-lama Bi, tunggulah situ, jangan masuk. Cepet, cepet. Bi, kato mama dak katek. Ai, mano dak katek, kau dak sopan nian, buka dulu pintu ini. Bibi dak boleh masuk oleh mama. Ngapo, kau pikir aku ni sampah apo dak boleh buka pintu? Bibi tu seksi nian. Ah, dak ada. Cepet, mak kau banyak utang. Cepet bukakan pintu. Ya sudah, Bibi tunggulah ya, aku buka pintu eh. Yo, cepetlah dikit. Nah, Bi, masuklah. Bibi ini dak bebaju, lupa kali bebaju. Maksud kamu apa ya? Ya ampun, kenapa rumahku jadi buruk seperti ini? Bau berdebu kayak kandang kambing. Mano mak kau? Cepet. Masa kau rumahku jelek banget? Gak dirawat apa? Ya sudah, Bi, Bibi lah dulu, Bi, situ, Bi. Bersih dak kau itu? Bersih, Bi, steril. Tapi banyak bakteri, pending. Jorok kali ini. Bibi tunggulah situ dulu, Bi, eh. Aku nak ke warung nak beli softek. Oh, iya lajulah ya. Ai, dah kemano lah maknyo Labela itu, eh? Biasa dio di rumah tulah dionyo. Kecuali dio keluar ado bookingan, dio kan wanita murahan. Coba dulu aku belakang ni kali be ado dio. Ai dah. Nah, kau di sini, kau di ruponyo Labelong. Kato uti ketek, kau dak katik, biasa kau di rumah nilah. Kau kemana bae? Iyo, kan memang di luar rumah. Ai, aku kesini tu nak nagih utang. Utang kau 100 ribu belum bayar. Belum kontrak ini lah, bebulan-bulan kau belum bayar. Ya Allah, Mak Taun, kau ni wayah-wayah 100 ribu. Perhitungan nian samo aku. Kito ni masih bedolor. Ngade kau lupo samo aku? Wayah-wayah 100 ribu. Hei, jadi kapan kau nak bayar intinyo? Tidak ada kata-kata dulur kalau ngutang. Aku ni cak ini, Mak Taun, eh. Dak katik duit, listrik belum dibayar, anak aku nak makan. Kau tau lah dewek kan, aku ni jando. Tolonglah. Ini aku ni dikasih tempo, cak 5 taun lagi, cak itu nah. Ai, sudah-sudahlah, dosa merah yang ada depan aku. Kau kan setiap malam ngelacur. Hah? Kau kan wanita murahan. Katik, itu bukan aku. Ah, sudah-sudah, wong sekampung siluman tu sudah ngomong. Kau tu ngerebut laki wong, ngerebut laki si Tini. Diem-diem bae. Ah, sudahlah, pasti kau banyak uang dong, banyak utang. Cak ini bae, cak ini bae, cak mano kalau kau ku bayar dengan burung? Ada galak aku burung. Dio kalau dicak ini ke dio manggut-manggut. Ah, yang mano? Galak nian? Ah, galak aku. Dio kalau dipegang kepalanya manggut dio. Hah? Nian. Ya ampun, lemak dak dia rasanya? Uh, lemak nian. Eh, dak. Lulut, lulut. Bulunya lebet dak? Uh, lebet bulunya. Aduh. Pengen dia aku. Lebet bulunya. Mana cepet, mana burung, cepet, cepet. Biasa kalau burung-burung yang lain tu, eh, bulunyo tu kan item, eh. Nah, ini bulunyo warno biru. Ai, dak kado. Ai, setahu aku burung tu item galo, mano ado burung biru. Ni ya, nak nyingok? Ai, sudah kau ngado-ngado, kau ngalih ke utang kau, cepat dak galak aku. Utang kau bayar cepat. Jangan sampai terkejut eh kalau nyingoknyo eh. Ai, mano burung cak mano, aku dak ngerti. Burungnyo tu eh kalau kau cak ini ke dionyo manggut-manggut. Nah. Ai, sudah, sudah, jangan, nak cepet, aku nak cepet. Banyak tagihan aku belum di mano-mano, belum si Tini, si Tono belum bayar utang, cepet dikit. Ya sudah, tinggal nyingok ke kiri kau be. Nah, ini nah burungnyo. Burung apo ini, burung perkutut? Ngolah ke kau, cepet bayar utang. Inilah burungnyo. Ah, sudah alasan kau bae, sudah berapa bulan kau tu ngutang? Kau nak nyingok dio manggut-manggut? Idak, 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 pokoknya aku kesini bayar hutang harus lunas. Sini jingok dulu dio. Dio pacak manggut-manggut. No, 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 sini, no, no. Sini. Nah. No, no, no. Nah. Oi. Nah. Oi. Nah, Labelong. Kan dio. Labelong. Yuk. Kau gek aku viral ke sosial media. Cepet, cepet. Yuk, viral ke sekampung siluman ini bahwa kau tidak bayar hutang dan berebut laki orang. Cepet, cepet. Yo aku dak katik, kalau dak katik apo dio nak ninjok ke? Ya sudah, aku nak pergi tempat wong lain pula. Pokoknya besok aku tagih. Dasar lu janda. Yo lajulah eh. Dak usah lagi sini-sini. Nagih-nagih, diaguk. Nagih-nagih nak marah-marah. Binatang. Nah, sampai sinilah kau kuanter. Di mano rumahnyo, Kak? Kalu kau nak nanyo rumahnyo, bayar dulu. No, kakak ini. Nah. 2 ribu. Ya jadilah, Kak. Belum ketemu rumahnyo. Woi, bangso anak kampang kau ni 2 ribu. Budak kecik dak galak ini. Tambah. Ya Allah. Ati ongkos aku, Kak. Nak balik lagi. Nah, ini akor baru. Masuk dulu. Jadi mano rumahnyo? Kalu kau nak nyari rumahnyo, nah ini rumahnyo. Oi, Kak, depan inilah kau ambil tambah duit tadi. Yalah, jadilah pulo, upah bejalan. Rumah kakak aku? Bukan, ini rumah Mak Taun. Aduh, aku nyari rumah kakak aku, Kak. Kau tu budi. Dah, aku balik eh.